Le tu ṭum chu hla tieng pang hi a hung inlang deuin ka hriet a. Hla khom hi thu a ni a, thu khom hla a ni a. Chuleiin chun, thu pakhat keima a inlang em em le ṭul ka zuk ti ve pakhat a um a. Ei hla sak ṭawk ṭawk lem chu a ni a chu. Hi hi lai sung hi ngaituo inthuk taka ngaituo a ṭul niin ka hriet a. Christian hlabu, ka hlabu a ding hin chu 334 a ni a. Ka thlarauin Krista chau a hmu ta damna chu ti hla hi a ni a, hang sak ta kher naw ngei ta. A na chu hi a chang tawp taka mi chang li chen a um a. A chang tawp takna a mi hi chu hang sak ve ka nuom a. Chu chu hi hi hla hi a ieng am a hril tum umzie ti hi, lo thlirtuhai le lo ngaithlatuhai khan comment-a khan hang hril ve inla, ei ngaidan ang theuin, ei ngaidan ang sengin ti kha kei khomin ka zuk dit ve a. A san chu mi tinin ngaidan ei nei a, Pathien thu khom ni sien la, an dikna chu um a tih maw, amiruokchu, chu chu an dikna pa chu la ni lovin, mani theuin ngaidan ei nei ve hlak a. Judgment lem chu um chuong naw mei ni khomin. Hi a chang lina a mi chu a hla chu ei hriet thoin ka ring a. Ka thlarauin Krista chau a hmu ta damna chu ti hla kha a ni a. Khan a thunun hang fe pei a, a chang lina khan. Ka khawvel nun hlui ka ngai hlak, nangma thu zawng lovin. I hmangaina thu thienghlimin a min hriettir hma khan. Krista chau naw chu tu dang khom mi su lawm an um naw. Ti khan a thunun ei sak a ni a maw. Ei zuk ti tak chu a chang lina, ka khawvel nun hlui ka ngai hlak. Nangma thu zawng lovin. I hmangaina thu thienghlimin a min hriettir hma khan ti lai kha. Ei zuk ditna lai tak chu ni chu. Kha kha, lo entuhai, lo ngaithlatuhai khan. Iengtin am ei ngai ve reng reng ti hi a tlangpuia hang ngaizam put ta hang hril el thei ding khan a um ve na lai um a. A na chu a nina dik tak kha hang sui suok thei chet chet in hang comment inla ti kha ei la zuk dit a ni e. Chu chu khel chun a vel nawka ding chun hrilfie iemna ṭul a lo ni chun chu thu hran lo ni raw se. Tu ṭuma ding chun hi hi lai a chang lina lai hi thaw hung thaw sup sup ve ta um. A nina dik tak, ka khawvel nun hlui ka ngai hlak. Nangma thu zawng lovin i hmangaina thu thienghlimin a min hriettir hma khan ti a ni. Ka lawm e.